Kokpia tantai singpa ako songma tolai no ဒီလမ်း သွားမယ်ဆို koksun di sari si ဟုတ်တယ် အများ။ ရွာရောက်ရင် ခွေးတစ်ကောင်တစ်ကောင်က သတ်လိုက်ပေါ့။ ဘာလဲဆို လမ်းမှာ စားဖို့ပေါ့။ အရက်တော့ မသောက်ကြပါနဲ့ကွာ၊ ဒီလိုမျိုး လမ်းမှာနော်၊ အရက် ဘီယာ မသုံးနဲ့။ ဘာလဲဆို နည်းနည်း လမ်းလွဲသွားရင် ငါတို့ ပြန်မလွယ်လို့ပါ၊ အသက်ပါသွားမှာမို့လို့ပါ။ မေ့မနေအောင် ပြောခဲ့။ မွေးတော့ ပူတာ စီက်တာ။ လာနေရတာမို့လို့ ဟေ့၊ မို့လို့ အေး၊ ဒီလေတော့ ခက်ပါ။ အမာရီ မာရီ ဒါ ဝိတမုံ။ ကဲ အဲ့ဒါ ချိုးပြီးဆို ငါတို့ ဟိုမှာ ကွန်ကရစ် ရောက်ပြီဟေ့။ ကွန်ကရစ်။ ပါလေရော ခါနေ။ ကွန်ကရစ်၊ ကွန်ကရစ် ရောက်တော့မှာ၊ ကွန်ကရစ်။